Pungkàn rvzì mvdv̀m taq shvrē gìlà èwáshìnøng nø shvpè yer dèzaqshìnøng we shàyit pè laé. Gvzá mvjòrlv́m nàhǿmnøng we ínìgø dørø̀mí nø mogà shìvt taq radio poqì nø gvray mòngkà talv́m wàí dèyaq gø tiqlòng wa íe wa we mòngkà mvza taq shø̀nlv́m íe. Tiqcé kà wakà gønshaq gø tiqlòng wa íe wakà íe. Yohan kàru 10 tut 28 cì taq tiqdø røì angmaq svng ngàí dvciq lvpat gønshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmangvm ngà wur kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvlú nò. Gønshaq wa lòng nø dvciq lvpat dvciq lvpat cúnshì we gønshaq svng wa we íe. Yesu kaq kv́m nø ang mèpvng cv̀n gǿ svng wa Yesuí zi daq we gønshaq íe. Yohan kàru 3 tut 36 cì angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gønshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿí mv̀ng nø gønshaq yv́ng mvlú nò. Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mvdv̀mø vhvp dv̀ng wae a lòe. Yesuí zi daq we gønshaq yalòng nø ang dvpǿ cun mvdángshì, jàlòng cíngí wv̄n mvdángshì we gvzá ring we gønshaq svng wa we íe. Vsvng tiq gǿ chutchv́ng lún mvlún we taq cing we íe. Chutchv́ng lún gǿí wa lún daq we gønshaq íe. Yalvpat taq nø tiqkvt chutchv́ng we lún bø mèpvng nø gønshaq nø kadø gø vmv́ng màshvla wa nø shvngøt nò we svrarì gø bungá mì. Wedø shvngøt nò lòng kaq svng gø kv́m dv̀ngma we vsvngrì gø gvzá luqá mì. Mòngkàí wedø mvshø̀ nò. Yesu kaq kv́m nø chutchv́ng jejú èlún bǿà we ínìgø gvray nøt màcánshaq nà wá mèyǿ dø èwa nø nà vl mèyǿ dø èvl kvt nø gønshaq nø vmv́ng sháò pv̀n íe. Nvmchvng rìé shìni høq Yesu kaq tá nø Yesu hímal cà nì kvt wa gønshaq nø vmv́ng màshvla màmangvm. Tv́n tiqciq nø gønshaq lú nò gǿ nø gvray brìmbrìm shór we góng dø vmvtná mìe. Mako kàru 9 tut 2 ciq vchuqni vléá mì ke Yesu nø Piter, Yaku nvng Yohan shø lò nø vháng we shìgùng tiqyv́ng svng rvlà ngá mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø ang nø màrshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì. 3 ciq ang gwáshìrì nø rvgaq mvdv̀m laqtut zá lò we kagǿí gø wedv́ngte mòng dø zvl mvsháò gvp shorshor wa vtv́ngshaq kvlàng lú ngì. Eliya nvng Moshi gø dvtánshì daqì nø Yesu nvng kà dvmàne. Vnvm vchvng rìé, rvgaq tø̀m taq nøngmaq shagóng nø tín gvyaq sháò pv̀n íe. Dvshá dvré, hí, wur, vne, mvkø̀m mvzøp dø í sháòe. Inìgø Yesu kaq kv́m vsvng rì nø lvngdøm ni høq tø̄nshàì nø cúnshàì kvt nø tiqni Yesu màrshv̀m dø brìmbrìm shór nø kø̀mzøp we gø̀nshaq vdá we góng màrshv̀m vpoá mìe. Moshi nø vzv̀ng shì yà ngì rì tvlē rip daqì we íe. Kristu vdùng taq shì yà ngì rì gø wedøní zún lúng nø Yesu dø brìmbrìm shór we góng vdá lú ngìe. Vrá Eliya nø màshíshaq gvrayí vbun yà ngà pè íe. Welòng dø tiqdvchá Yesu tuq daq ni høq cúnshàì rì nø màshíshaq Yesuí rvmvt taq nàbun bǿì nø Yesu døni nøngmaq gø brìmbrìm shór we góng taq vmvtlv́m í longe. Haleluya! Gvray kaq oqà wá ràe. Vrá tiqkà nø gø̀nshaq lú nò gǿ nø muqlàng taqlap gvrayò shv̀rkung v́m bǿí mè taq mvngūshì lúnlv́m í longe. Gø̀nshaq lú nò gǿ svng nø vní kvt wa kvt shì lù ngí gø za dvzv́r mvlú nò. Tvtan kàru 2 tut 11 ciq wángzà rì svng øplv́m vmíng vkv́ng lún lú ngìe. Tvtan kàru 2 tut 26 ciq, Tvtan kàru 2 tut 28 ciq taq nø shvngkur bø̀ gø zílv́m íe wae. Gønshaq vlúnshaq vsvng íshà kaq kèní nø mòng we bèlaq gø dègwa daqìe wa nø Tvtan kàru 3 tut 5 ciq taq vrūe. Vrá Tvtan kàru 3 tut 12 ciq taq nø gvrayò shànshér tø̀ngnø taq dolø̀m í dvzv́rlv́m íe wae. Wewa mvtaq koqkv́m róngtv̀ng taq Yesu nvng tiqdø rónglv́m vmíng lúnlv́m í longe wa nø Tvtan kàru 3 tut 21 ciq taq shø̀ nòe. Vnvm vchvng rìé, gønshaq ni lún bǿì kaq kèní nø gvray ang paradis hwvlwàng taqò gønshaq shǿngtø̀ng angshí cøq lúnlv́m vmíng gø zílv́m íe wa nø Tvtan kàru 2 tut 7 ciq taq shø̀ nòe. Wewa mvtaq vmáshaq manna tiqwv́l nvng lúngmùng tiqgø̀m gø zílv́m íe wae. Welòng nø Tvtan kàru 2 tut 17 ciq taq shø̀ nò lòng íe. Wedø í nìnø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt nøngmaq nø kadø wáshì ràe ma? Luka kàru 18 tut 18 ciq taq rølv́m wàí. Øpshú dù tiqpèí Yesu svng shvla we svra pèá, dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt ngàí kapà wá ràng ma a lòe. 20 ciq. Wekvt Yesuí angkaq svng dvkv́mkà 10 dang taq mèdèchap ni, vsvng mèshat ni, mèkø̄ ni, mvdìng we shvkse mèwáshì ni, nvpè nvmè ní svng nà pǿò wa we dvkv́mkàrì nø nàí gø lesháò ni a lòe. 21 ciq taq wepèí ang svng yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngàí cv̀mré ni kèní cà nò we íe a lòe. 22 ciq. Yesuí tá bǿà kvt ang svng nà taq rà we tiqpv̀n shìni v̄le. Nàò v̄l dv́ngte èna mò nø mvshv́mhoq tvshàrì svng nà wá laò. Wekvt muqlàng taq lvpmø zaqshøp èv́l la dae. Wedá ngí ngà mèpvng èzv̀n ra a lòe. Wervtnø vnvm chvng rìé, nøngmaq nø Yesu mèpvng cv̀nlv́m lòng mvdø̀ng íe. Yesu hí màl taq màléshì dø vzv́lshàì nø cv̀nlv́m wàí. Yayv́ng wa Yesu vl ra dødø, kuyv́ng wa Yesu vl ra dødø, kushvngø̀mré yv́ng tiqdvgvp, yashvngø̀mré yv́ng tiqdvgvp, kukaq yaqkaq wedø pvttut laq mvwáshàí wvng nø nònggùn zí mvyǿnge, nvmchvng rìé. Nvmni yaq gø zv̀n dvtut mvshǿl mvza taq tálv́m wàí, shvngbe svng pamvra, pamvra.